Eh, mano Rob? Ini Rob, ngamen dak dapet duit maen ari. Kau pulok. Ngapo? Ngamen nyanyi cak basing-basingan be. Oh, ngeremek aku. Cobo pacak. Nyari kepacakan. Nyari apa, Bang? Sekarang nih, nah. Hah. Kito ni kan ceritonyo tu walaupun bukan cak di Kertopati, tapi anggaplah ini di Kertopati lah, gitu, eh. Kan banyak tu mobil-mobil yang parkir, ngambekin apo, ngambekin konsumen-konsumen itu. Cobo kau inisiatif, pinta cak 5.000 sikok anu. Siap. Wih, silau nen. Wih, lampu taman. Oh, bukan, Bang. Calon, calon, calon mangsa. Lanjakkelah, lanjakkelah. Hei, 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 ngapo? Parkir ini. 5.000. Kami ni lagi ngambil mobil kami ni. No, katek-katek parkir. Kau sekta siapo dak kenal dengan aku ni? Nah, padu kan nyawa dengan aku ni. 5.000. 5.000, kami ambil mobil ni ya. Kami ambil mobil ni. Ayo, basinglah, pokoknyo 5.000. Parkir ini. Hah? Aduh, aduh, aduh. Sini. Nah, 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 nah. Ya. Nah, baiklah. Nah, ayo. Ayo. Eh? Wih, Bang. Duit. Nah, habis markir. Mbek udah wong. Tu, duo, tigo, empat, limo, enam. Balek lagi. Oh, pas ini. Pas ini nih. Nah, itu, Rob, gawe nih. Oh, iyalah. Anak buah bagus ini nih. 1.000. Nah, kasih ya. Parkir mano yang kau pintak itu tadi? Depan rumah wong. Depan rumah siapa? Mobil putih. Wah, bagus mobil, Bang. Mobil putih? Iya. Mobil Iyo. Yang di depan warung Cek Gaya itu. Nah, iyo. Aduh. Gilo, Rob. Aduh, duo wong tadi, Bang. Mobil aku itu tuh, Rob. Ndak lucu. Gilo kau. Siapa tuh, Bang? Maling. Susul, susul. Katonyo suruh susul. Eh, susul. Di video Siru kali ini pasti netizen kenal dengan budak ini, Erik. Itulah namo panggilannyo. Video yang direkam oleh pejuang pencari nafkah alias babang driver online di depan Stasiun Kertopati ini, si Erik mintai duit ke setiap calon penumpang yang lagi nunggu driver online jemputannyo. Dengan gagahnyo, Erik ini ngomong kalu setiap penumpang yang nunggu di depan Stasiun Kertopati wajib bayar ke dio sebesak 5.000 piah. Bekerinyo, Rik. Belum pernah diajak ngopi Jatanras kau ni, eh. Idak cuman itu bae, si Erik ini jugo ngaku men dio la kenal galo dengan pelisi yang dinas di polsek terdekat. Cak pakam kau ni, Rik, kenal nian apo? Agek ngaku-ngaku bae. Tebuang kau, saro, Lur. Pokoknyo aku dak tau menau, Dek. Kau bayar, kau bayar. Mobil ini make bensin, bukan make banyu. Dak katek duitnyo, cak mano? Iyo, cak mano? Nah, cak mano? Iyo, cak mano, serah kau. Dak katek duit. Nah, dak tau aku. Cak mano coba? Lah, nah, dak tau cak mano. Dak tau cak mano aku jugo. No, dak tau cak mano. Pokoknyo cak mano itu. Itu cak mano. Nah, kamu cak mano? Dak tau. Lah, Mang Udin ni nyorot-nyorot. Cak mano, Mang Udin? Dak tau aku cak mano. Paling sorot gitu. Iyo, duit. Iyo, Mbak kan harus bayar aku. Iyo, dak katek duitnyo, Mak. Mano aku tadi ngomong cari uangnyo. Iyo, aku kan dulu. Ado-ado bae yang terekam di video Siru sikok ini, di mano dalam video ini terekam percakapan antara driver online dan seorang betino penumpang driver online tersebut. Dalam komunikasi yang terekam di video itu, babang driver online ini sudah ngantarke penumpang tadi ke tempat tujuannyo. Setelah selesai tugasnyo, babang driver online ini nak minta duit jasanyo. Tapi setelah dipintai duit, penumpang tadi dak biso bayar karno setelah sampe tujuan, kawan penumpang dak katek di tempat dan dio dak biso bayar. Nah, cak mano kau? Duit kau cak mano? Yo, aku kan dak tau menau. Iyo, jadi dak cak mano kau? Duit kau cak mano? Duit kau cak mano? Oke, sekarang aku lagi samo Katim Heri Gondrong dan caknyo Katim nak ngucapke ucapan tahun baru untuk seluruh pemirsa Sriwijaya TV. Silakan, Pak Katim. Selamat tahun baru buat pemirsa Sriwijaya TV di mana pun Anda berada. Semoga di tahun 2020 kita mendapatkan manfaat dan waktu yang baik, serta untuk keamanan tetap kita harus kita jaga dan manfaatkan momen tahun baru kita untuk di acara-acara yang positif, bermanfaat bagi keluarga, rekan-rekan, dan ya teman-teman kita sekalian. Sekali lagi, salam Casikil, salam dari Gondrong.